Мендвт, күндтә хәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр», студьд көдлҗәхнь Чимдә Наталья. Таңһчд IT эрдмчнрин сурһуль цааранднь давҗана. Мана хотл балһснд хойрдад залтын ик гисн системин бүрдәһәчнр эврә шинрүлгдсн сурһулин ном үзүлҗ, IT кластерин ул деер хальмг эрдмчнр DBA3, PostgreSQL болн QPT залһлһн сурһулин курс дассн деерән медрлин сангин профессиональн сертификат авцхав. Эндр IT халх йир сән иргчтә болн шунмһаһар делгрҗәх керг болҗана. Эн халхар эрдмчнр икәр некгдҗәнә. Иим курст сурһуль даслһн ик җалвта эрдм авхин түрүн ишкдл, дәкәд болхла регионд IT делгрүллһнд ик тус күргхмн. Хальмгин Деед зарһ Сарпан районд дәврҗ, кү алсн кергәр ростовск әмтнд зарһин шиидвр батлв. Ростовск область кесг болн Хальмгт нег иим йовдл һарһсн һурвн күүнәс тогтсн багд зарһин шиидврт Элстд зарлгдв. Эн йос эвдҗ йовсн багин нег орлцач Сарпан района Кануково селәнә чиксн мах кедг цехин эзн күүкд күүнә ачнь болҗ һарв. Өөрхн элгн-садн болв чигн, эркн биш эн күн хадас татдг алхар күүкд күүг толһаһарн кесг дәкҗ цоксн болҗ һарв. Профессиональн болн урдас ухалад күцәсн мөшкәчнрин, мөшклһнә комитетин региона залтын криминалистнрин, Хальмг Таңһчар үүлддг Әрәсән МВД-н уголовн хәәврин әңгин көдләчнрин, Әрәсән МВД-н һол залтын уголовн хәәврин болн Ростовск областяр үүлддг МВД-н уголовн хәәврин залтын көдләчнрин үүлдврәр эн багиг ахр кемд олҗ авв. Присяжн үнлгчнр эврә нег дууһар эн йос эвдсн йовдлд орлцсн улсиг гемшәҗ, ямаран нег засгиг баһрулх учр үлдәсн уга. Присяжн үнлгчнрин гемшәлһәр Хальмг Таңһчин Деед зарһ эврә засган батлв. Эн баг бүрдәсн күн 24 җил чаңһ янзта колоньд, дарук хойр орлцачнр 20 болн 14 җилмүд авцхав. Ноха сарин 11-әс авн торһн болн күцц нәрхн биш ноос урһах болн энүнә хулд кех үүлдвр дөңнх субсидь авч болҗана гиҗ региона селәнә эдл-ахун министерств зарлҗана. Эрлһсиг Элст балһсн, Номто Очировин нертә уульнц, 15-гч гер хайгур көдлмшин өдрмүдт өрүн 9 часас авн 18 час күртл ирҗ болҗана. Тодрхаһар Хальмг Таңһчин селәнә эдл-ахун министерствин сайтд медҗ болхмн. Ода региона эрүл-менд харлһна министерствин зәңгәс. Давсн хонгин эргцд коронавирус инфекцәр 81 күн гемнв, 13 күн эдгв. Инфекционн больницд 48 күн орв, эднәс һурвнь күндәр гемнҗәнә. Пандемия эклсн цагас авн 843 күн өңгрв. Цаг зуур ноха сарин 17 күртл Әрәсән Анапа, Белгород, Брянск, Воронеж, Геленджик, Краснодар, Курск, Липецк, Ростов-на-Дону, Симферополь болн Элст балһсдын 11 аэропортмудур цаг зуур самолетмуд нисшго гиҗ Росавиац зәңглҗәнә. Әрәсән авиакомпаньсмуд эн балһсдур нисх улсиг Сочи, Волгоград, Минеральные Воды, Ставрополь болн Москва балһсдын аэропортмуд олзлҗ күргҗ чадҗана. Әрәсән Федерацин талдан аэропортмуд урдк кевәрн көдлҗәнә. Хальмгт һурвн долан хонгудын эргцд ноха сарин 30 күртл школын болн дошкольн учрежденьсин көдләчнрин төлә интерактивн онлайн семинармуд давхмн. Кичәлмүд хаалһд әәмшг уга җисәнә сойл бүрдәлһнә төлә күцәгдҗәнә. «Расставь приоритеты» социальн кампань така сарин шинәс авн эклҗ, келн улсин «Әәмшг уга сән чинртә хаалһс» төсвәр давулгдҗана. Хальмг Таңһч төсвд орлцҗах 15 регионмудын негнь болҗана. Хальмг Таңһчин багшнрин негдлтин элчнр цуг Әрәсән «Расставь приоритеты» кампаньд орлцхин төлә эврә экранд үзҗәх хайгар веб-площадкд бийән тоод орулх кергтә. Орлцач болһн бийдән туста цаг шүүҗ авч чадҗана. «Спорт — мана җирһлин бәәдл» региона төсвәр Хар Һазра районд 2022-гч җилд ГТО-н физкультурн-спортн комплексин тестировань кедг баһ спортн площадкс углгдхмн. Района баһчудын болн спортн кергәр үүлддг ах эрдмч Владимир Манджиевин келсәр, көдлмш эклв. Энүнә орм монтаж кех ул болн цуг оборудовань углх көдлмш давулгдхмн. Региона медлд бәәх Элст — Ик-Бурул — Чолун-Хамур замин әңгд ясврин көдлмш төгсчәнә. Подрядн организац хаалһд урһсн өвс хураҗ, хаалһин кец чиклҗ, деерк девскр кеҗәнә. Удл уга эн объектд автопавильон, хаалһин темдгүд кегдхмн. Цуг көдлмш күцәсн хөөн келн улсин төсвәр эн замин әңг сән таалта болн әәмшг уга хаалһ болхмн. Подрядн организац объектиг зурсн зураһас урдаснь төгсәхәр бәәнә. Хотл балһсна олн үртә өрк-бүлмүдт йосна халхар дөң күрггдв. Государственн юридическ бюрон эрдмчнр мөңгн угаһар эк-эцкнрлә болн эднә йосна элчнрлә харһв. Орҗ ирсн эрлһс олн зүсн болв. Эннь социальн дөң күрглһн болн алиментд туст тогтсн бәәдлин тускар боссн төрмүд. Дәкәд болхла, учрежденин эрдмчнр коммунальн таал авлһна, эк болн эцкин зөв харслһна, эс гиҗ энүг эс даҗ чадҗах сурврмудар көдлсмн. Госюрбюрон юристнр харһлтын йовудт ирсн улст селвг эс гиҗ цаасар хәрү өгнә. Ямаран нег эрлһс, гемшәҗәх эрлһс, ходатайств болн нань чигн документс бичхд дөң болн иргнмүдин зөвиг зарһд болн йосна органмудт харсна. Энд дөңг олн үртә өрк-бүлмүд, түрү-зүдүлә харһсн иргнмүд, дәәнә ветеранмуд, көдлдг уга пенсионермүд авч чадҗана. Кемр гемин учрар иргнмүд эн һазрт эс күрч чадхла, мөңгн угаһар юридическ дөңг эврә гертән авх эрлһ йовулҗ чадҗана. Тодрхаһар 3-80-79 телефона тойгар медҗ чадҗанат. Энүгәрн би көдлмшән төгсәҗәнәв. Сән менд, байрта харһий.